मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। आ। का रे पीरिया, का रे खेत में तो घसीरो ने कई तू ट्रैक्टर लेने आइयो तू यहाँ। का रे, तड़को तो लागवा दे ने लागवा दे, वाह तो आवा दे ने आवा दे खेत में। काकी, सोयाबीन ने सब लेवई गी। अबे नवरो वइयो मु, तो अबे घरे नींद काढ़ूगा कई? खेत तो हाकणा, जाके पासे के, हाका ने वावा फसल आणा में। का रे पीरिया, ट्रैक्टर की हालत देखी ले तू। ट्रैक्टर तो अशी वई गी हालत ट्रैक्टर की, जैसे भेंस वा गारा में लोटे लोटे, वैसी हालत कर दी ट्रैक्टर की। ए, गांव में कोई खेत नी हाकी रो है। थारे खेता में तो घसीरो, सलाई तो रही कोने गारे ने। अतरा आगता हाकी ने कई वई रो तो शो। ओ भाभी, मारो ट्रैक्टर ने मारो खेत। थी कोण मो टोकवा वाला ने केवा वाला? ए, सब मालूम है मो। तू आगतो खेत हाका की करी, ने ऊटी की लसण वागा, ने आगता भाव लेगा आली आली लसण का तू। काय लाड़ी, ए, ऊटी का भाव कुण लेणो चई रो है, आली आली का? ए, आपणे गाम में कुण है जो आगती लसण वई रो है लगे? अरे काकसा, अणी पीरिया ही कीरी मु। यो पीरियो, हाल तो खेत में घसीरो ने, अणी घसण में खेत हाकीरो है। देखी लो, तो मु अणे कीरी के अतरा आगता खेत हाकीरो तू, तो लसण ही वागा, मालूम माहे तो। का रे पीरिया, ट्रैक्टर की हालत देखी ले थारे, वो गदड़ो वानी में लोटे न लोटे, अशो कर दियो थने, हैं? थारे पा पया घणा आई गया कई? ट्रैक्टर का रे आला में तू खेत हाकी तो तेल कतरो खाई रियो हैगा। ओ भाभी, मारी बात हुण लो ती। मारे कोई लसण असन नी वाणी आगती। अरे दिवारी आई री है, खेत हाका आगी करने ट्रैक्टर साफ कर दूंगा मु, धोई दूंगा, ट्रैक्टर पूजनो भी तो है मारे। तो का रे पीरिया, खेत हाका आगी करने दिवारी थी 1 दिन पहला हापड़ी दे तो ट्रैक्टर के? ट्रैक्टर का तो हद्दी हाकी ने हापड़ी देगा, तो बाद में काम नी पड़ेगा थारे कई? ओ बा, ट्रैक्टर ते अभी साल भर कमाई करा, दिवारी ती दो चार दिन पेला तो हापड़ी ने राखणो पड़े अणे के। अरे बढ़िया अणे गदड़ा हरीको वीरुन थी गिरा नी, धोवा धोवी करी ने अणके बढ़िया पालिश करूँगा, फिर अणके फुंदा बांधूंगा, अणके झालरी बांधूंगा। अरे वी रिबन आवे लाल, पीला, गुलाबी, वी लगाऊंगा। अशो कर दूंगा अणे बिल्कुल लाड़ी हरीको। ने काओ पीरू, अणके मेहंदी नी लगाओगा? हैं? लाड़ी के तो हल्दी ने मेहंदी सब लगावे, अणके लगा दोगे? अरे पीरिया, तू अणी खेत में उड़ा पाड़ी रियो है, तो खेत हाकई थोड़ी रियो है यो कई। लोग ही दांत काढ़ेगा थारे खेत का, के खेत में उड़ा पाड़ा पाड़ी करने चलियो तू। खेत कदी हकावे, खेत बढ़िया वाह आई जावे नी, वणके बाद कल्टीवेटर लागे। का रे कल्टीवेटर, तू तो उड़ा पाड़तो जई रो है। हैं? इतनी खेती करेगा? अन ट्रैक्टर के पासे बीस को रखेगा, हापड़ा हापड़ी करने। अरे वाह आवे जदी हांक जे, दिवारी थी 1 दिन पहला नी हकावे तो हापड़ा हापड़ी करी दे ट्रैक्टर ने, बाद में हाकी लीजे। अरे, एस तो खूब पाणी रे, कई उतावल कर रियो तू। आराम थी पियत वेगा एलके तो। ओ बा, ओ भाभी, मारा खेत में मु ट्रैक्टर चलेरो ने खेती करियो, थाके सबके कई काम? मु ट्रैक्टर हापड़ा दूं का गड़ी तो को राखूं, उड़ा पाड़ू का बढ़िया हाकूं। अरे, ती सब आपणी आपणी खेती देखो, फोकट ज्ञान वाटो मत मो। ए नाना, थारे मेर पड़ोसी में ने एक गांव का है, तो नाना वगाड़ो वे तो माकारे सेन नी वे। दो बात हऊ बोदी केणी पड़े नाना, वा नी हुणे तो थारी मर्जी। अरे बा, ती मो जाणो कोनी है, पीरियो नाम है मारा। अबार खेत में उड़ा पाड़ा पाड़ी कर दूंगा ने रायड़ो फूकी दूंगा पासे थी। रायड़ो अशो उगेगा धन्नाट बंद, खेत आलो है जो। ने फिर एलके हाथ मावटा वताई रख्या है। कट नी पाणो पड़े, कट। वाह रे पीरिया, एस तो कुड़ा ने होल ने टुवेला ने तराव में खूब पाणी है। कई मावटा के भरोसे खेती करियो का रे तू। हऊ वाह आवे जदी हाँक, ने हऊ क्यारा वणा ने पसे रायड़ो फूक ने पसे पाणे। हऊ उगेगा रायड़ो, हऊ सालेगा रायड़ो। तू तो का रे अशी उतावल करियो जैसे थारे पा पाणी की व्यवस्था नी वे। का रे थारे कुड़ो न टुवेल सब है यहाँ ने। ओ, हाउ काकोजी, या बात तो हांसी की रहती। अशी उतावल करे कई जरूरत है? ओ मारा बा, खेत खाली करने के उनारा में गऊं आड़ा गई। ओ बा, ओ भाभी, देखो, मारे हिसाब थी मो खेती करवा दो, ने फोकट को ज्ञान मो मत दो। थारे घर में दीजो यो ज्ञान, वां सलाह दो थाके मावटा ने पाणी ने सब। न्या कई केवा केवी मत करो। न्या घर थी मु हऊ मोरत करवा के हिसाब थी आया ने थे इने मोरत मत वगाड़ो मारो। वाह नाना, नी माने तो मैं किने करनो। कणे दो बात हऊ को, तो उणे लागे कि ये तो मारो काम वगाड़ी रो। वाह भाई वाह, थारो मन पड़े वो कर।